ᐅᓪᓗᒥ ᑲᑎᒻᒪᑕ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐋᓐᓂᐊᖅᑕᖅᑐᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ, ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐱᔾᔪᑎᖃᓗᐊᖅᑐᑎᑦ, ᖁᕕᐊᓇᓪᓚᕆᑦᑐᖅ ᑕᑯᓪᓗᒋᑦ ᑲᑎᒻᒪᑕ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑐᑎᓪᓗ ᐋᓐᓂᐊᖅᑕᐃᓕᒪᓂᕐᒥᒃ, ᖃᐅᔨᔭᐅᓴᕋᐃᓐᓂᕐᒥᓪᓗ, ᖃᓄᕐᓗ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᑐᕌᖓᔪᓄᑦ ᐱᐅᓯᒋᐊᒃᑲᓐᓂᖅᑎᑕᐅᒍᓐᓇᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ 2000 colon cancer-ᖃᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. ᐃᓛ, ᐱᓱᑦᑐᖓ ᖃᓂᑦᑐᒧᑦ. ᑕᓕᒃᑲ ᑕᖃᔪᐊᓘᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᓯᐅᓇᑦᑎᐊᕈᓐᓇᑦᑐᖓᓘᓐᓃᑦ. ᑕᐃᒪ ᓘᑦᑖᓕᐊᕋᒪ ᐆᒻᒪᑎᓐᓂᒃ ᓱᕕᔪᐊᓘᖅᑐᖅ. ᓱᓇᐅᕝᕙ colon cancer-ᖃᕐᓂᕋᒪ. ᐄ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ ᐃᓛ ᐋᖅᑭᒋᐊᕈᑎᔅᓴᓂᒃ ᐋᖅᑭᒐᓱᒃᑲᓗᐊᕋᑦᑕ. Today's event is essential. Many times we hear about all the negative things and all the challenges, but this gives us an opportunity with the community to actually find answers, to come up with solutions and also to celebrate the successes that we've had so far. Cancer-ᖃᕐᓂᕋᖅᑕᐅᓕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ 2014-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐅᓂᒃᑳᕆᒃᑲᓐᓂᓐᓇᕈᒪᒐᒃᑯ ᑐᑭᓯᔭᐅᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖁᓪᓗᑕ ᖃᓄᖅ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓅᓕᓴᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᖅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᑕ ᖃᓄᐃᔭᕆᐊᖃᕐᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᑐᑭᓯᐅᒪ ᔭᕆᐊᖃᕐᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᖁᔨᖃᑕᐅᓪᓗᖓ.